Saudara dong samua, sanang katong bisa bakatumu kembali dalam acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum katong baca firman Tuhan, mari katong bardoa. Bapa di sorga, sakarang katong mau baca firman Tuhan. Bapa, tolong kasi katong hikmat sehingga katong mangarti apa yang katong baca dan katong bisa bekin itu dalam katong pung kehidupan setiap hari. Di dalam nama Tuhan Yesus katong bardoa. Amin. Basodara samua, katong pung renungan hari ini ame dari buku renungan Wasiat dengan judul Tuhan yang Jadi Hakim. Dari Yesaya pasal 33 ayat 17 sampai 22. Dan nats yang jadi katong pung pusat perenungan tu ada di ayat yang 22. Sebab Tuhan su katong pung hakim, Tuhan su katong pung panglima, Tuhan su katong pung raja yang akan kasi selamat katong. Basodara samua, dalam persidangan di Indonesia ni, hakim dong biasa katong pange dengan istilah Yang Mulia. Karna hakim pung posisi paling penting deng tugas talalu mulia. Karna dia harus adil pung pi lai dalam putus sagala parkara. Omong harus jujur deng banar, trus sonde bole babela yang sala. Hakim pung keputusan bisa ubah orang pung hidop dari yang sonde bae jadi bae, atau dari bae pi sonde bae. Yesaya bilang, Allah tu orang Israel pung hakim yang nanti urus dong pung hidup, dong pung perkara deng orang-orang yang bamusu deng dong, yang su lama jaja sang dong. Yesaya talalu yakin kalo Allah akan bertindak dengan adil. Musu-musu Israel dong akan kalah dan orang Israel dong nanti pasti pulang kembali di Yerusalem. Ini su harapan dan keyakinan orang Israel tentang dong pung masa depan. Tuhan Allah bukan hanya jadi hakim, tapi Dia ju akan jadi panglima deng jadi raja ko kasi salamat orang Israel dong. Tuhan Yesus su datang untuk kasi salamat katong dari dosa pung kuasa. Dia ju su kastenga penolong kasi katong, yaitu Roh Kudus, yang kasi ajar katong ko mangarti Tuhan pung mau, trus katong bikin dalam katong pung hidop tiap hari. Pasti ada banyak tantangan yang katong harus hadapi, tapi katong jang putus asa. Mari katong terus berserah di Tuhan, Sang Hakim yang adil, karna Dia yang akan tolong katong. Mari katong bardoa. Bapa di sorga, katong barsukur katong sudah bisa balajar firman Tuhan hari ini. Katong percaya bahwa Tuhan adalah hakim bagi katong, panglima bagi katong, raja bagi katong, yang sudah kasi selamat katong. Ini katong pung doa. Amin. Demikian katong pung perjumpaan hari ini. Tolong like, subscribe, dan bagikan kepada teman-teman yang lain supaya katong ada dalam pekabaran Injil. Tuhan Yesus memberkati katong samua. Shalom.